Het tok i olsem, Jon bilong baptais i autim tok. Lain 1. Dispela em i gutnius bilong Jisas Krais, Pikinini bilong God. Dispela gutnius em i kamap pastaim olsem profet Aisaia i bin raitim. "Harim, bai mi salim wanpela man bilong autim tok bilong mi, na em i go paslain long yu. Em bai redim rot bilong yu. Long ples i no gat man, maus bilong wanpela man i singaut olsem, 'Redim rot bilong Bikpela, stretim ol rot bilong en.'" Jon, dispela man bilong givim baptais, em i kamap long ples i no gat man, na em i autim tok long ol manmeri i mas tanim bel na kisim baptais, na bai God i lusim sin bilong ol. Na olgeta Judia na olgeta manmeri bilong Jerusalem, ol i go long Jon, na ol i autim sin bilong ol, na Jon i baptaisim ol long wara Jordan. Jon i save putim klos ol i wokim long gras bilong kamel, na em i save pasim let long bel bilong en. Na em i save kaikai ol grashopa wantaim hani bilong bus. Em i autim tok olsem, "Wanpela man i kam bihain long mi, na strong bilong en i winim strong bilong mi. Mi no gutpela man inap long mi brukim skru na lusim string i pasim su bilong em. Mi save baptaisim yupela long wara, tasol em bai baptaisim yupela long Holi Spirit." Lain 9. Jon i baptaisim Jisas. Long dispela taim, Jisas i lusim taun Nasaret long distrik Galili na i kam. Na Jon i baptaisim em long wara Jordan. Na Jisas i lusim wara na i kam antap, na wantu em i lukim heven i op, na Holi Spirit i kam daun long em olsem wanpela bilong ol dispela pisin ol i kolim balus. Na long heven wanpela maus i singaut olsem, "Yu Pikinini bilong mi, mi laikim yu tumas. Bel bilong mi em i amamas long yu." Lain 12. Satan i traim Jisas. Na long dispela taim stret, Holi Spirit i salim Jisas i go long ples i no gat man. Na Jisas i stap long ples i no gat man inap long 40-pela de, na Satan i traim em. Em i stap wantaim ol wel abus, na ol ensel i helpim em. Na 14. Jisas i stat long wok long Galili. Taim ol i kalabusim Jon pinis, Jisas i kam kamap long distrik Galili, na i wok long autim gutnius bilong God. Em i tok olsem, "Taim God i makim em i kamap pinis, na kingdom bilong God em i kam klostu pinis. Yupela i mas tanim bel na bilip long gutnius." Dispela em i tok bilong God. Teks bilong dispela moning em Mak chapter 1, lain 1 i go inap long 8. So bai mi ritim dispela ol lain gen. Mak chapter 1, lain 1. Dispela em i gutnius bilong Jisas Krais, Pikinini bilong God. Dispela gutnius em i kamap pastaim olsem profet Aisaia i bin raitim, "Harim, bai mi salim wanpela man bilong autim tok bilong mi, na em i go paslain long yu, na em bai redim rot bilong yu. Long ples i no gat man, maus bilong wanpela man i singaut olsem, 'Redim rot bilong Bikpela, stretim ol rot bilong en.'" Jon, dispela man bilong givim baptais, em i kamap long ples i no gat man, na em i autim tok long ol manmeri i mas tanim bel na kisim baptais, na bai God i lusim sin bilong ol. Na olgeta Judia na olgeta manmeri bilong Jerusalem, ol i go long Jon, na ol i autim sin bilong ol, na Jon i baptaisim ol long wara Jordan. Jon i save putim klos ol i wokim long gras bilong kamel, na em i save pasim let long bel bilong en. Na em i save kaikai ol grashopa wantaim hani bilong bus. Em i autim tok olsem, "Wanpela man i kam bihain long mi, na strong bilong en i winim strong bilong mi. Mi no gutpela man inap long mi brukim skru na lusim string i pasim su bilong em. Mi save baptaisim yupela long wara, tasol em bai i baptaisim yupela long Holi Spirit." Brata, susa lo Bikpela Jisas Krais. Dispela tok mi harim na moning em good news. Ol namba wan verses lo buk Mak em tok dispela em i good news blo Jisas Krais, Pikinini bilong God. Good news. Em i wanem samting? Good news em i bikpela samting tru. Tru tumas, lo Mak chapter 8, Jisas bai mekim dispela tok lo sait lo good news. Sapos wanpela man i ting long mi, na long gutnius bilong mi, na em i lusim laip bilong en, orait laip bilong en bai i stap gut. Gutnius bilong Jisas Krais em i samting we yu bai redi long lusim laip bilong yu. Bikos yu kisim dispela gutnius, em i winim laip, laip long dispela graun. Gutnius em i bikpela samting tru. Gutnius. Dispela gutnius, Mak i autim long dispela buk. Em gutnius bilong Jisas Krais. Jisas Krais i kam na yumi ken i stap gut wantaim God gen. Wanbel i ken i stap. Bipo yumi ol man lus long Bikpela, yumi ol ranawe long em. Tasol Jisas i kisim yumi i kam. Kam bek long Bikpela. Mi rausim sin bilong yupela, na yupela i ken stap gut wantaim Bikpela. Jisas i kam, em i gutnius. Em i gutnius sapos yu bilip long em. Bikos tru tumas, sapos yu no bilip long em, kam bilong Jisas, em i no gutnius. It's bad news. Sapos yu no bilip long Jisas Krais, kam bilong Jisas bai bagarapim yu. Na yumi mas klia long dispela. Sapos yu no bilip long Jisas, yu no ken ting em bai helpim yu. Tingim, a? Tingim polis. Sapos yu mekim rong. Sapos yu stil long stua. Sapos yu holim kat. Na polis ol i lukim yu long ai bilong ol yet. Ol bai mekim gutpela samting long yu, o nogat? Ating ol bai kisim yu. Ol bai putim yu long sel, maybe ol bai paitim yu tu. Ol bai mekim nogut long yu, bikos yu mekim nogut, na ol i lukim dispela. Kam bilong Jisas tu em i wankain liklik. Well, Jisas i no olsem polis we sampela taim ol mekim rong tu. Jisas em perfect man. But sapos yu no bilip long em, sapos yu no stap ausait long Jisas, em i kam long bagarapim yu. Sapos yu no mekim rong, yu no ken pret long polis. Sapos yu mekim rong, yu mas pret long em. Sapos yu bilip long Jisas Krais, yu no ken pret long em, em i givim yu bel isi. Tasol sapos yu no tanim bel na bilip long dispela man God Jisas Krais, em yu mas pret. Mobeta yu tanim bel, na yu bai kisim bel isi tu. Jisas i kam na kisim bek yumi. Lain 1, chapter 1, lain 1, namba wan tok long Mak, em tok olsem, Jisas em i husat? Jisas Krais em i Pikinini bilong God. He is the Son of God. Wantu putim dispela ples klia. So nau yumi klia, Jisas em dispela Pikinini bilong God. Em i God yet i kam daun, i no man nating. Em gutnius tru, God i kam daun na helpim yumi man. Ol lain i bilip long em. So gutnius em samting bilong Jisas. The good news is about Jesus Christ. Tasol em stat wantaim Jon bilong Baptais. Mak i no raitim stori bilong Jisas i bon long Betlehem. Em i no stori long Jisas taim em i pikinini. Nogat. Em i stat long Jon bilong Baptais. Mark begins the gospel with John the Baptizer. Because John the Baptizer, em kam long redim rot bilong Jisas. Long tok English, ol tok olsem, John is a herald. Na herald, mipela, long Bible study last week, long man we mipela tok long dispela. Na herald, em wanpela man, em i save go pas long king. Taim king o bikman i kam long ples, em bai salim tok save, bai mi kam. Dispela man i go pas, em salim tok save, olsem king bai kam, bikman bai kam long ples bilong yupela. Yupela klinim olgeta pipia na olgeta buai samting bilong yupela, na yupela mas redim ples, na bikman bai kam, na em bai amamas long yupela. Nogut em kam na em lukim ol kain kain rabis i stap. Em bai tok olsem, em dispela kain lain em ol nogut lain. Jon, em dispela man. Em i go pas long king. He goes ahead of the king as his herald to prepare the way. Em i go pas long Jisas Krais. Because Jisas em Pikinini bilong God. Nau em kam daun long dispela graun. Jon i kam long redim bel bilong olgeta man, ol i ken kisim Jisas Krais. Because sapos em i no redim we, na Jisas i kam nating, na ol man i no redi long kisim em, Jisas bai lukim wanem samting tasol? Em bai lukim bel i bagarap. Na ol i no redi long kisim em. Na em i no kam long helpim wanpela samting. Yumi tu mas redi long kisim Jisas. Yes, Jon kam pinis, em dai pinis. Jisas kam pinis na em dai pinis tu. Em kirap bek tu. Tasol yet yumi tu mas nidim dispela tok bilong Jon. Long redim yumi yet long Jisas Krais. Sapos yu no bilip tru long Jisas Krais, yu mas harim dispela tok bilong Jon. O even sapos yu bilip, yu ken kisim strong long dispela tok bilong Jon. Redim yu yet long Jisas Krais. So het tok bilong dispela em i olsem, John the Baptizer redim ol manmeri long kam bilong Jisas. Bai yumi lukim tripela samting. Namba 1 em i olsem, ol profet ol i stori long Jon. Na tu, Jon i stori long Jisas. Na tri, Jisas em i strongpela, em i strongpela moa long Jon. Jon em kamap olsem namba wan man long nupela kontrak. O Jisas em namba wan man, tasol stori bilong Jon i kam pas long stori bilong Jisas. Em first man long nupela kontrak, em i go pas long Jisas, long redim we, so Jisas i ken kam. Tasol bipo long Jon i kam, i gat sampela Old Testament profet, ol i stori long Jon. Ol bin stori olsem dispela man bai i go pas long king, long Mesaia, long Krais. Lain 2. Dispela gutnius em i kamap pastaim, olsem profet Aisaia i bin raitim. Em i gat sampela tok, harim. Bai mi salim wanpela man bilong autim tok bilong mi, na em i go paslain long yu, na em bai redim rot bilong yu. Long ples i no gat man, maus bilong wanpela man i singaut olsem, redim rot bilong Bikpela, stretim ol rot bilong en. Lain 2 na 3. Na long buk Mak em tok olsem, dispela em tok Aisaia i bin raitim. Tasol tru tumas, sapos yu ritim olgeta samting long buk Aisaia, na yumi wok long ritim Aisaia, yu no inap painim olgeta tok long buk Aisaia. Lain 3 bai yu painim long Aisaia, Aisaia 40, lain 3. Tasol lain 2 yu no inap painim long buk Aisaia. Em stap long narapela buk, buk Malakai. Na tu long buk Eksodas. Bihain bai yumi go long dispela. Tasol Mak i tok olsem, dispela ol tok i kam long buk Aisaia. Ating yumi mas klia long dispela, nogut yu ting olsem, ei, Mak em giaman, bikos tru em stap long buk Malakai, i no stap long buk Aisaia. Ol pasin bilong ol Juda, long taim ol i raitim wanpela stori, ol kain tok olsem, taim ol i tok long narapela man, sampela taim ol i bungim toktok long tupela, tripela man, na ol i bung wantaim, ol tok olsem, em tok long dispela man. So tru, em tok long Malakai na Aisaia, tasol Mak em tok olsem, em tok long Aisaia. Bikos Aisaia em olsem wanpela bikpela profet. Malakai em liklik profet tasol. Buk Malakai, las buk bilong Olpela Kontrak, em i gat fopela chapter tasol. Buk Aisaia 66. So Aisaia em bikpela profet na em olsem Aisaia i karamapim Malakai tu. Olsem na Mak i tok olsem, Aisaia i bin raitim ol dispela tok. So bai yumi go lo Aisaia. Lain 3 i kam lo Aisaia. Bai yumi lukim lain 3 gen. Lo ples i no gat man, maus lo wanpela man i singaut olsem, redim rot lo Bikpela, stretim ol rot bilong en. Tingim. Tingim dispela lain. Na bai yumi go bek lo Aisaia 40. Las wik yumi harim tok lo Aisaia 39, na yumi go liklik insait lo Aisaia 40. Nau bai yumi go lo Aisaia 40 gen, em stap lo page 943, lo Olpela Kontrak. Tingim, lo Aisaia 39. Las wik yumi stori lo Hesekia. Hesekia i pundaun. Bikos em i apim em yet em soim olgeta samting bilong em lo ol Babilon. Na God i tokim em olsem, ol Babilon bai kam bagarapim Jerusalem. Tasol bihain long dispela, God i givim sampela kain bel isi. Hezekiah was told that Babylon would come and destroy Jerusalem, but God gives comfort in the next chapter, chapter 40. Aisaia 40, lain 3. Wanpela maus i singaut olsem, stretim rot bilong Bikpela, long ples i no gat man. Redim rot, bikpela rot, bilong God, bilong yumi. Em wankain lo tok bilong Mak. Wankain lo tok bilong Mak. Actually, wanpela samting, liklik samting em i narakain liklik. Lo Aisaia em tok olsem, lo pinis bilong lain em tok olsem, redim bikpela rot bilong God bilong yumi. Na Mak em tok olsem, stretim ol rot bilong en. So taim ol Juda i harim dispela, ol i klia lo Aisaia chapter 40, ol i klia olsem em toktok lo Mesaia. Ol i klia em toktok lo Bikpela bai kam. Ol i klia dispela. Taim ol i harim dispela tok lo Jon, ol i klia olsem, em Bikpela bai kam, em God bai kam lukim mipela. Em bikpela samting. God bai kam daun long dispela graun. Tru tumas, Jon i mekim dispela tok, bikos em laik putim ples klia olsem Jisas em i strongpela man, tru tumas Jisas em i God. Bikos Jon i wok long redim rot bilong husat? Bilong Bikpela. Jon i wok long redim rot bilong husat? Bilong Jisas, bikos Jisas em i Bikpela. Jesus is God. Olsem em i bin tok long 1:1, Jisas em i God yet. Dispela tok lo Aisaia putim dispela ples klia. Tasol tu, Mak i stori lo sampela tok i kam lo buk Malakai. Buk Malakai. Malakai chapter 3. Em las buk lo Olpela Kontrak. Tanim bek lo Olpela Kontrak, page 1233. Hia em tok olsem, "Orait Bikpela i gat olgeta strong i bekim tok olsem, harim, bai mi salim wanpela man bilong autim tok bilong mi, na em bai i go pas bilong redim rot bilong mi." So stori lo Jon bai i go pas long Bikpela. So Bikpela i tok, wanpela man bai i go pas long mi. Long tok ples bilong Malakai, em tok olsem wanpela ensel. Em wanpela man na wanpela ensel. Hau ol tanim em ol senisim liklik. Bat long tok ples em wanpela word tasol, ensel em wankain olsem man i givim wanpela tok save i go pas long narapela man. Tupela tok em i wankain, olsem ensel. Taim Malakai i mekim dispela tok, em i mekim ol Israel tingting long taim ol i lusim Isip, long taim bilong Moses. Wanpela ensel i bin go pas long ol. Wanpela man i mekim tok save long ol Israel. Em i go pas long ol olsem wanpela klaut long san, olsem paia long nait. So ol i tingim dispela. Taim ol Israel ol i lusim Isip, dispela ensel i go pas long ol, lo soim ol gutpela rot, lo stiaim ol, lo lukautim ol gut. Tasol lo Malakai, sapos yu ritim olgeta samting lo Malakai, yu bai klia olsem, nau ensel i kam, o man i kam, em i no lo lukautim ol. Em bilong mekim save long ol Israel. Bikos ol Israel, ol i mekim rong. So ensel bai kam bilong bagarapim ol. I no ensel bilong givim bel isi, em ensel bilong mekim save. Bikos ol i bin mekim ol giaman lotu, na God i no laikim dispela kain pasin. God i salim ensel bilong bagarapim. Bikos ol i no kisim gut dispela salvation God i givim ol. God i seivim ol long Isip, God i lukautim ol, na ol i no tok tenkyu long God long dispela wok em i mekim long ol. Nogat. Ol i lus tingting long Bikpela. Na ol i go long ol giaman god. Em long taim long Malakai, God i salim man o ensel i go pas long em, long mekim save long ol Israel, bikos ol i bin go long wanpela giaman lotu. Tasol Mak em i yusim dispela tok long buk Malakai, long dispela wanpela man bai i go pas. Em i kisim dispela long buk Mak chapter 1, em tok olsem, dispela em Jon. John the Baptist. Em dispela man bilong i go pas long God yet, bilong mekim save long olgeta manmeri. Jon i go pas long Jisas, bilong mekim save long ol manmeri i no bilip long em. Na long givim bel isi long ol man i bilip long em. John is fulfilling the prophecy of Malachi, of the messenger who is going ahead of him to bring destruction and punishment. Punishment for those who don't believe in Jesus, and blessing and life for those who do. Jon, em dispela man i go pas long Jisas. Yes, Jisas i kam long dai long sin bilong yumi. He came to die for our sin and to give us life and hope. Tasol sapos yu no bilip long Jisas Krais, tingim, em i God, em i gat olgeta strong, em bai bagarapim yu. Bikos yu bagarapim nem bilong em long sin bilong yu. Sapos yu bilip long em, na yu bilip tru long em, na yu tanim bel, na yu sori long sin bilong yu, em i bin bagarapim nem bilong em, em bai givim yu bel isi. Yu yet, yu redi long Jisas i kam? Tru, em i kam pinis. No ken ting olsem Jisas em man bilong bel isi tasol. Yes, em i laik givim yu bel isi. Yu bilip long em, em i laik givim yu wanpela trupela kain bel isi yu no inap painim long narapela hap. Tasol, sapos yu rejektim Jisas, yu no ken ting olsem yu bai kisim dispela bel isi, bikos dispela i no tru. Jisas i kam long kisim bek ol lain bilong em. Ol lain em i makim, na em i singautim, na em i bungim ol i kam long em. Sapos yu stap longwe long Jisas yet, plis kam long em. Bai yu kisim bel isi. No ken giaman yu yet olsem yu tok olsem, "O, mi tokaut long Jisas." Tasol bel bilong yu i no stap wantaim Jisas. Toktok bilong yu i no stap wantaim Jisas. Pasin bilong yu i no stap wantaim Jisas. Tanim bel tru. Bilip long Jisas Krais, na em bai rausim sin bilong yu. Bai yu kisim bel isi. Oltaim, oltaim. Yu no ken mekim wanpela samting long helpim em. Em i marimari bilong em tasol. Yumi kisim tasol. Em poin namba 1, ol profet ol i stori long Jisas. Bai yumi kam long poin namba 2, Jon. Nau, em taim bilong em long stori, na em stori long Jisas. Sori, ol profet ol i stori long Jon, na Jon i stori long Jisas. Jon em wanpela profet. Ating sapos yu raun long dispela hap long Judia, na yu lukim Jon, yu bai ting olsem, yes, em wanpela profet man. Klos bilong em em olsem wanpela kain klos bilong profet. Kaikai tu em i save go kaikai ol grasshopper, na hani bilong bus em ol kaikai bilong man i just stap ausait long ples, ausait long taun, em just raun long ples i no gat man. Em wanpela kain profet man. Ating tru tumas, ol man bai tingim Elijah. Bikos Elijah tu i gat dispela kain klos. Yu ritim lo, ating 2 Kings chapter 1. Elijah tu i gat dispela kain klos. Jon em wanpela profet. Na em i autim tok long Jordan, wara Jordan. Em i wok long baptaisim ol manmeri i kam. Em i toktok, na em i baptais. Na planti manmeri i kam, ol i kam harim dispela tok bilong Jon. Wanem tok? Ol i mas tanim bel. Dispela tok em i mekim. Bikos em laik stretim rot bilong Jisas i laik kam. Planti ol i kam na ol i harim dispela tok, na ol i no just kam sanap harim em olsem yu harim man i sanap long maket na autim tok. Nogat, ol i harim, na ol i kam daun long wara. Ol i bilip dispela tok. Ol i kisim baptais. Planti, ol i redi nau long kisim Jisas. Tasol yumi mas klia long wanpela samting. Olsem, baptais i no wanpela kain samting we ol Juda ol i save mekim. Nau yumi ol Kristen klia liklik long baptais. Bikos em wanpela kain pasin long yumi ol Kristen. Tasol, long taim bilong Jon, Krais i no kam yet. Krais i no sanap dispela kain pasin bilong baptais yet. Bikos ol Juda ol i gat wanpela kain pasin, em katim skin. Ol liklik pikinini man ol i katim skin bilong ol, long de namba 8. Ol i no save baptaisim ol. Em i kamap bihain long Jisas. Ol i save katim skin, tasol. Tasol yet ol i gat wanpela kain kastom bilong baptais, em bilong ol bikpela man i kam ausait, i no Juda, em bilong ol narapela hap olsem ol Grik. Sapos wanpela Grik i laik kamap Hibru o Juda, ol i baptaisim em. Olsem wanpela mak long rausim sin. Ol i save mekim olsem, long ol man i kam long ausait tasol, long Juda nogat, bikos ol katim skin pinis. So ol ausait, taim ol i kam insait na kamap Juda, ol i save baptaisim. Olsem yumi save baptaisim ol man i kam insait long sios. Bikos i min olsem, ol i lusim narapela lotu bilong ol, giaman lotu bilong bipo, na ol i kam insait long trupela lotu. Na long dispela taim, Juda em i trupela lotu, bikos Krais i no kam yet. Krais i no kam long inapim dispela lotu bilong ol Juda. So baptais i no samting bilong ol Juda, em samting bilong ol ausait laik kamap Juda. So man ol i born long Juda, ol i no kisim dispela kain samting. Ol i no kisim dispela kain samting. Jews who were born Jews were never baptized. It was only for those who came from other faiths and became Jews later on in life. Nau, Jon i kam. Jon i kam autim tok, na em tok olsem, yupela ol Juda, yupela i mas tanim bel. Na yupela i mas kisim baptais. Em ol lain we taim ol i liklik pikinini ol i katim skin pinis, tasol Jon i tokim ol, yupela mas kisim baptais. Olsem yu lusim wanpela giaman lotu, na kam long trupela lotu nau. Ol mas kirap nogut long harim dispela tok bilong Jon. Bikos Jon tu em wanpela Juda. Em wantok bilong ol. Na Jon i tokim ol olsem, taim Jon i tokim ol olsem, yupela mas kisim baptais, em olsem i tokim ol, dispela lotu yupela stap long en nau, em giaman tasol. Yupela mas kam insait long trupela lotu. Tanim bel. And as if he's saying, your worship now is false. You need to leave that and come to the true worship of the Lord. Be baptized. Repent and be baptized. Em olsem ol i kamap olsem nupela converts long nupela lotu. Mipela no ken tok olsem, long dispela taim Juda lotu em i rong. Nogat. Bikos God yet i sanapim dispela lotu. Tasol i luk olsem, hau ol i sanap insait long dispela, em i rong. Bikos planti ol Juda, ol i ting olsem, "God bai kisim bek mi, bikos mi Juda, na mi born long dispela Juda family." Dispela kain tingting em i rong. Bikos God bai kisim bek ol long marimari bilong em tasol. Yes, em i singautim planti ol Juda. Tasol yet em marimari bilong em tasol. Tru, ol i mas kisim Jisas Mesaia. Em tasol bai kisim bek ol. Olsem na Jon i tok olsem, dispela lotu bilong yupela, we yupela ting olsem, mi Juda na God bai kisim bek mi bikos mi Juda, dispela em i rong, bai yupela tanim bel. Na kam long dispela trupela lotu. Bikpela man bai kam. God bai kam. Yu redim rot bilong em. Yupela mas redi. Tanim bel. Kisim baptais. Yes, planti bai kirap nogut long dispela kain tok. Ol bai kirap nogut long harim wantok long ol tok olsem, lotu bilong yumi em i nogut. Bai yumi mas stretim, kisim baptais. So planti ol i harim tok bilong Jon. Planti ol i bilip, planti i tanim bel na kisim baptais. Ol i no klia olgeta long Jisas yet. Tasol ol i wok long redim bel bilong ol long kisim Jisas Krais taim em bai kam. Ol i hangre long kisim salvation, na ol i givim ol yet long glori bilong God. Ol i redi long daunim ol yet, kisim baptais, wetim Savior Jisas Krais. Yes, ol i tanim bel. Dispela samting, tanim bel, em tu i gat kaikai bilong em. God bai lusim rong. Yu tanim bel, God bai lusim sin bilong yu. Tru, Jisas i no dai yet. Tasol wanem man i tanim bel long taim bilong Jon, em i ken tingim Jisas bai kam, dai bilong dispela Mesaia bai kam. Na long dispela as em i ken kisim salvation. I no bikos em i Juda tasol, but bikos Jisas bai kam na dai. Jon i no go long tempel. Jon i no go long haus lotu long autim tok. Em jas autim tok ausait. I no go salim tok olsem, yu no ken kisim salvation long tempel. Yu no kisim salvation long haus lotu. Yu kisim salvation bikos yu tanim bel. Na God i givim yu salvation long marimari bilong em, tru long nem bilong Jisas Krais. Bihain long dispela, Jisas tu bai autim dispela sem tok, tanim bel na bilip long gutnius, long lain 15. Ol aposel tu bai autim dispela tok. Tingim Aposel 2, lain 38. Pita i tok olsem, yupela olgeta wan wan i mas tanim bel na kisim baptais long nem bilong Jisas Krais. Na God bai i lusim ol sin bilong yupela. Yupela i mekim olsem, na God bai i givim Holi Spirit long yupela. Olsem wanem God bai i lusim rong long man i bilip long em? Pikinini bilong God i bin dai long ples bilong yumi. Tru tumas, yu ting, taim God i kam lukim ol sin bilong ol manmeri, em bai i bagarapim ol. Tasol Pikinini bilong em kisim ples bilong yumi, na God i bagarapim Pikinini bilong em yet long diwai kros. So yumi ken stap laip oltaim, oltaim. Yumi deserve ensel bilong belhat, tasol yumi kisim Krais, yumi kisim ensel bilong marimari na bel isi. Na yumi ken i go lukim pes bilong Bikpela. Bai yumi kam long last point nau, point number 3. Jisas em i strongpela. Jisas em i man bilong kisim bek yumi. Mak i putim ples klia olsem, dispela man bai kam, em i no man nating, em i God yet. Em i klia long lain 1, bikos dispela Jisas Krais, em i Pikinini bilong God. Em i klia long tok long profet, bikos God bai lusim rong. Na God yet bai kam, na Jisas em i tru, trupela God antap tru. Na lain 7 na 8, Jon i stori liklik long strong bilong Jisas. Em i tok olsem, "Wanpela man i kam bihain long mi," em Jisas. "Na strong bilong mi, na strong bilong en i winim strong bilong mi. Mi no gutpela man inap long mi brukim skru na lusim string i pasim su bilong en." Mi no gutpela man inap long mi brukim skru na lusim string i pasim su bilong en. Tingim, a? Husat bai pasim string long su bilong narapela man? Long taim bilong Jon, em ol wokboi nating tasol save mekim olsem. Yu no ken askim narapela man long pasim string long su bilong yu. Ol wokboi nating tasol, ol i save mekim dispela kain wok. Tasol Jon i tok olsem, "Mi no gutpela inap long stap wokboi nating long dispela man. Mi no gutpela inap long mi ken pasim string long su bilong en. I am not even worthy to be the slave of the Son of God who is coming." Jisas i strongpela moa yet long Jon, bikos em i God. Em i God i gat olgeta strong. Yes, em i God. Tasol tu, em i man. Tingim, a? God i save werim su? God em i spirit, God i no save werim su. Tasol Jisas i kam daun long dispela graun, em i God, tasol em i God, em i man tu. He was both God and man. God doesn't wear shoes, but Jesus did, as a man and as God. Em i kamap man bilong helpim yumi. Em i kamap man bilong helpim yumi, ol man i bin brukim ol lo bilong God. Em i kamap man, tasol tu em i gat strong bilong God. Dispela strong em bai soim taim em i salim Holi Spirit. Em long lain 8, Jon i tok, "Mi save baptaisim yupela long wara, tasol em bai baptaisim yupela long Holi Spirit." Jon inap baptaisim long wara tasol, em wanpela mak. Tasol tru, Krais bai baptais long Holi Spirit. Em i min olsem em bai givim Holi Spirit long ol bilip manmeri. Olgeta manmeri i bilip, ol i kisim Holi Spirit. Yu bilip long Jisas, i min olsem Jisas i baptaisim yu wantaim Holi Spirit pinis. Bikos Holi Spirit tasol i ken kirap dispela bilip long bel bilong yu. Baptais long Holi Spirit i min olsem yu kisim Holi Spirit, em i mekim wok long bel bilong yu, em i strongim bilip bilong yu. Na tu, em i karim kaikai long pasin bilong yu. Dispela wok Jisas i mekim, em i givim Holi Spirit long Pentikos, nau tu em wok long givim Holi Spirit long yumi. Yumi mas tanim bel, kisim Jisas, kisim Holi Spirit long givim stia long laip bilong yumi. Na bai yumi kisim bel isi na preisim nem bilong God oltaim, oltaim. I tru. Kam yumi pray. Papa God long heven, mipela tok tenkyu long marimari bilong yu. Tenkyu olsem yu singautim mipela, na mipela i kamap ol pikinini bilong yu, God. Mipela i no deserve dispela, tasol yu yet, yu wokim dispela, na yu givim mipela bikpela presen tru. Na mipela i tok, tenkyu, God. Plis God, yu ken larim tok bilong yu strongim mipela long dispela Sande na olgeta de. Plis God, stap wantaim mipela. Plis harim prea bilong mipela, long nem bilong Jisas Krais tasol. I tru.